الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد عليه الصلاة والسلام. أيها الإخوة، أيها الحضور، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe juulɓe, mi salminii on. Banndiraaɓe, Ceerno Abdurahmaani Piiley Lotol arɗo men, o wi'i o salminii on, o juuriima on, o laarii jamma no ngonɗon e no wonirɗon ɗon. Min calminii dental ngal fof. O wi'i o salminii dental ngal fof. Gooto kala innde mum. O wi'i gooto kala e innde mum. E yettoode mum. E yettoode mum. Ɗum jippina e maqaama o mo Allah jippini. O wi'i omo jippina e maqaama o mo Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalaaluhu jippini ɗum. Sabu Allah kam teddini neɗɗo. O wi'i ndax Allah kam kam teddini banu Aadama mum. Ngal teddungal ngal Allah teddini neɗɗo. O wi'i ngal teddungal ngal Allah teddini neɗɗo. Gooto kala ko poɗɗo ngal rutte. O wi'i neɗɗo fof ko poɗɗo ngal rutte. Nden mi salminii on e on ɗon, ngonɗon yeeso. O wi'i nden o salminii on e ngonɗon yeeso. E juuɗe amen laaɓɗe. E juuɗe mum laaɓɗe. E ɓerɗe amen. O wi'i e nder ɓerɗe mumen. E ɗemɗe amen. E ɗemɗe mumen. E denndaangal juulɓe fof. E denndaangal juulɓe ɓe kala. La siyama hawruɓe ɓee ɗoo. O wi'i e denndaangal ko hawri koo ɗoo. Miɗo jogii welamma mawɗo hannde. O wi'i homo jogii weltaare mawnde hannde. Feewi noon. O wi'i no feewi noon. Feewi no feewi. No feewi, no feewi. Mi arii ɗoo gammo boli keewɗi. O wi'i o arii ɗoo gammo laabi laabi limtinɗi. Mbo welatnoo no feewi. O wi'i mbo welatnoo no feewi. Na yooɗa no feewi. O wi'i na yooɗatnoo no feewi. Na ŋarɗa no feewi. O wi'i ŋarɗa no feewi. Kono hannde ɓuri. O wi'i kono hannde ɓuri noon. Faa yeeso. O wi'i faa yeeso. يا رب العالمين. يا رب العالمين. En jaakori. O wi'i heɗen daɲi yaakaar. Allah jaɓanata en. Ma Allah jaɓan en. Sabu ɓerɗe ɗee fof. Ndax ɓerɗe ɗee fof. Ɗe musni e Allah. Ɗe musni e Allah. Haa ɗe totti. Haa ɗe totti. Ɗo ɗo gool tolnotoo. Haa ɗo ɗo goolel tolnotoo. Pooɗaa ngel. Pooɗaa ngel. Ndaɗoɗaa. Ndaɗoɗaa. Ɓiraa ɓirdugal. Ɓiraa ɓirdugal. Haa ngal watta facco. Haa ngal watta facco. Ɓerɗe ɗee fof tolniima. Ɓerɗe ɗee fof tolniima ɗon, hannde ko yawmal jam. Ɗo noon si yottaama tan. O si ɗon yottaama. So en mbi Allahumma. E so en mbi Allahumma. Tan o wi'ata en miɗo nii. Ko wi'a min miɗo nii. Ko ɗon tolniɗen. O wi'i ko ɗon tolniɗen hannde. الحمد لله رب العالمين. O wi'i alhamdulillah Rabbil Aalamiin. Hay si jataay o fotii noon. O wi'i hay si tawi no jataay o fotii ɗon. Fof moƴƴi. O wi'i fof moƴƴi. Fof feewi. Fof feewi. Yo Allah jaɓ. Yo Allah jaɓ. Yo Allah jaabo. Yo Allah jaabo. E Ceerno men Ceerno Samba. O wi'i Ceerno men Ceerno Samba. Du'anoɗen ɗum. O wi'i du'ane. Du'anoɗen ɗum ko jagi. O wi'i du'ane ko jagi. Du'anoɗen ɗum. O wi'i du'ane. Njettanen ɗum Allah. O wi'i njettanen Allah. Njettanen ɗum Allah. O yettanen Allah. Njettiren ɗum Allah. Yo en njettir ɗum Allah ne. Ko geɗal ngal Allah totti en. O wi'i ko geɗal ngal Allah totti en. Hannde, hannde. O wi'i hannde o. Alaa deftere ganndal nde ngaddataa e mum. O wi'i alaa deftere ganndal ngal nde ngaddataa e mum. Ceerno Samba rutta nde. Ceerno Samba rutta deftere nde. Nden deftere alaa. O wi'i nden deftere itta alaa. Jaŋde. O wi'i jaŋde. Ko in dokke Allah tan. O wi'i ko in dokke Allah rek. Ko feccere nde Allah feccata neɗɗo. O wi'i ko feccere nde Allah feccata neɗɗo. Aɗa ɗaɓɓa. O wi'i haɗa ɗaɓɓa. Keɓaa. Keɓaa. Walla ɗaɓɓaa. Walla ɗaɓɓaa. Keɓaa seeɗa. Keɓaa seeɗa. Walla keɓaa ko heewi. Walla keɓaa ko heewi. Fodde ko Allah haaji. Fodde ko Allah haaji ko. Fof, fof na moƴƴi. O wi'i fof na moƴƴi. Kono wonde ganndo noon. O wi'i kono wonde ganndo. Wano Ceerno Samba. O wi'i hono Ceerno Samba. Weeɓaani de. O wi'i ɗum wonaa ko weeɓi noon. Weeɓaani de. O wi'i weeɓaani de. Weeɓaani de. O wi'i weeɓaani de. Won kooŋeɗe toon. O wi'i won kooŋeɗe toon. To ganndal. Ko ganndal. To ganndal. Ko ganndal. To ganndal. O wi'i to ganndal. Wonaa wano amen tan mbaawi ɗe haalde. O wi'i haa, wonaa hono mum en tan mbaawi ɗe haalde. Si min ngarii haa min ngurtani ɗe. O wi'i si ɓe ngarii haa ɓe ngurtani ɗe. Caggal min ngabbotoo. O wi'i ko caggal ɓe luɓɓittoo. Minen mbaawi wel ɗemɗe noon. O wi'i haa noon ɓe mbaawi laggo ɗemɗe ɗe. Moƴƴa ɗemɗe tigi. Mbaawi moƴƴa ɗemɗe tigi kay. Si min kaalii tan. O wi'i si ɓe kaalii tan. Appuyer waɗee. O wi'i appuyer waɗee. Kono so ɓe ɓatiima. O wi'i kono si ɓe ɓatiima. Min ngabbittude. O wi'i jibbittu caggal. Min ngarii e saare annduɓe. O wi'i ɓe ngarii e saare annduɓe. Wi'etee nde Loodooyi. O wi'etee Loodooyi. Saare ganndal. O saare ganndal. Minen ngoni hoɓɓe. O wi'i heɓe ngoni hoɓɓe. Mina Ceerno. O wi'i kamɓe Ceerno. Ɓe ɓuraani min fahmu. O wi'i ɓe ɓuraani ɓe fahmu. Ko nan Allah tan. O wi'i ko len Allah rek. Ko nan Allah tan. O wi'i ko nan Allah tan ɓe nganndi mo. Wonde Ceerno ko moƴƴo. O wi'i nde tawnoo Ceerno ko moƴƴo. Njaafoɗon noon e juutnude haala he. O wi'i njaafoɗon e juutnude haala he. Kala moƴƴo mo nani tan. O wi'i kala moƴƴo mo nani tan. O yiɗat yaha o yi'a ɗum. O wi'i o yiɗat yaha o tega ɗum yitere. Min ngari e nden saare. O wi'i ɓe ngari e ngan ɗon saare. Min ɲalli ɗon. O wi'i ɓe ɲalli ɗon. Min mbaali. Ɓe mbaali. Weeti subaka. Weeti subaka. Min ndawi. Ɓe ndawi. Ceernaajo o. Ceernaajo o. Ɓiɗɗo mum. Ɓiɗɗo mum. Mbo ɗon janngina. Mbo ɗon janngina. Mbo janngina wi'eteende Maqaama. O wi mbo janngina wi'eteende Maqaama. E Alfiya Ibnu Maalik. Ibnu? E Alfiya Ibnu. Alfiya Ibnu Maalik. Mbo janngina Risaala. Mbo janngina Risaala. E defte goɗɗe. O e defte goɗɗe. Nde o fuɗɗii mbo janngina. O wi nde o fuɗɗii mbo janngina. Wonde ɓe ngoowaani min. O wi nde tawnoo ɓe ngoowaani ɓe. Mbiimi Ceerno Samba. Mbiimi Ceerno Samba. Fari noon si ari. O wi fari noon si ari. Te anndaaka ko o fari. Te anndaaka ko o fari. Yo laggo ɲiiɲooru mum. O yo laggo ɲaaɲooru ndu. O waɗa ɗacce. O yoɗa ɗacce. Haa ndu wela. Haa ndu wela. O kokka. O kokka. A annda e woni kam. A annda ndeke o ko naalanke. Mbiimi en daɲi chance. O wi en daɲi chance. Nde defte mberta. Nde defte mberta, waaw. Min ɓesdi ɓado. O wi ɓe ɓeydi ɓado rek. Ɲo'anmi suka o. O wi o ɲo'ani suka o. Mbiimi ɗum. O wi ɗum. Tottu o jaɓan ma. Tottu o jaɓan ma. O laari kam. O laari ɗum. O laari Ceerno Samba. O laari Ceerno Samba. Elle o gumaani. O wi elle o gumaani ko kaalmi ko. Ceerno Samba na waawi jannginde deftere nde. Ceerno Samba na waawi janngude deftere nde. Tan o wi kam nde yalak. O wi ɗum nde yalak. Tottumi nde Ceerno Samba. O wi totti nde Ceerno Samba. Ko Maqaama de. O wi ko Maqaama de. Eskende Ceerno nanngi nde deftere. O wi eskende Ceerno Samba jaggi nde deftere. Yiimi suka o noppi ɗi no mbaɗa ni. O wi suka noppi ɗi ɗi ndilla. Haa darsu o gasi. O wi haa darsu o huuɓi. Ɓe ndiiji. O wi ɓe ndiiji. O ƴetti Ibnu Maalik. O ƴetti Ibnu Maalik. Min ɗum tottu ɗum. Min ɗum tottu ɗum. O totti ɗum. O totti ɗum. O janngi haa e leri. O janngi haa e leri. Suka o bafɲiti. Suka o bafɲiti. Dogi yehi to Ceerno mawɗo to. Dogi yehi to Ceerno mawɗo to. Wi ɗum en daɲi hoɓɓe. O wi ɗum en dañi hoɓɓe. Ndeke en ganda ɓe. O wi ndeke en ganda ɓe. Ɓe jaɓti darsu o. O wi ɓe jaɓti darsu o. Ceerno o jangini maqaama. Ceerno o jangini maqaama. Mo jangina Alfiya. Jangina Alfiya. Ceerno o budditi toon. Ceerno o budditi toon. Mo doga teppe ɓole. Mo doga koyɗe ɓole. O wi onon wano mon. O wi onon wano mon. Takata neɗɗo halko. Takata neɗɗo halko. Gila hanki oɗon ɗo. Gila hanki oɗon ɗo. Min mi anndaa ko ngonɗon. Min mi anndaa ko ngonɗon. Ko ɗum ngu sansuno de. O wi ha, min mi anndaa sansuno. Ngu wahlino de. Min wahlino de. Ɗon ɗon baraaɗi ngaddoyaa. O wi ɗon ɗon baraaɗi ngaddoyaa. Mbaraa. Ɗi mbaraa. Minen njiɗnoo hirndu. O wi ɓe min njiɗnoo hirndu. Ceerno o wi abada. O wi Ceerno o wi abada. Ɗon min mbaal. O wi ɗon mbaal. Ɗa anndi on mbo weli yahdu. O wi anndi on mbo weli yahdu de, eyye. Mi dero caggal tan keedmi. O wi kanko caggal tan o heedi. So wonaa ngotagol. O wi so wonaa ngotagol. Alaa ko baɗmi. O wi alaa ko waɗi. Aha. Ceerno Abdoulahad. Ceerno Abdoulahad. Njetten Allah. O wi en njettu Allah. Ɗum ɗo ko kaalmi. O wi ɗum ko haali. O yonta tan. O wi ko yonta rek. Mbimi o yonta. O wi ko kam yonta. Sa dañi sohnaaɓe nayo. O wi sa dañi suddiiɓe nayo. Jontaaɗo o. O wi jontaaɗo. Kam yi yontande. O wi kam yi yontande mo. Ko ɗum rek. O wi ko ɗum tan de. Kono si Abdoulahad yontano nde. O wi ko si Abdoulahad yontano. Kaalen ko wayi noon. O wi kaalen ko wayi noon. Walla ko ɓuri noon. Walla ko ɓuri noon. Nden jetten Allah. O wi nden yen jettu Allah. Ceerno Samba ko laaɓɗo reedu. O wi Ceerno Samba na laaɓi reedu haa gasa. Ceerno Samba na jogii ko ganndal nafata ko. Ceerno Samba na jogii ko ganndal nafata ko. Woni needi. O wi needi. Ko yakki ko ganndal Iblis. O wi ko yakki ko ganndal Iblis. Ko bonde needi. O wi ko bonde winndooɗo. Ko moƴƴini ko ganndal Nelaaɗo. O wi ko moƴƴini ko ganndal Nelaaɗo. Ko needi. O wi ko needi. Ɗum Allah waɗi ne mo. O wi Allah waɗi ne ma. Ko taki ko needi moƴƴi noon. O wi ko taki ko needi moƴƴi. Sa dañi in. O wi sa dañi in. A dañat fof. O wi a dañat fof. Sa waasi in. Sa waasi in. A waasat fof. A waasat fof. Ay, sen dañiino in. O wi sen dañiino in. Muskila o mo kaaleten. Muskila o mo kaaleten. Hakkunde juulɓe he. Hakkunde juulɓe he. Ɗum rek woni lekki ki. O wi ɗum tan woni lekki ki. Needi rek. Needi tan. Needi rek. Fakat. Tan o wi ko needi tan. Si ndin dañiino rek. O wi si ten dañiino. Muskila huuɓi. O wi muskila o fof huuɓat. Min kay, si tawi mi dañii needi. O wi, si tawi kay kam o dañii needi. Mi ne'aniima ma Samba. O wi, mo anni Samba. Mi ne'aniima ma Samba. O ne'aniima Samba. Mi ne'aniima Demba. A ne'aniima Demba. Mi ne'aniima Bijji. A ne'aniima Bijji. Yo Yero. Yo Yero. Yo Paate. Yo Paate. Yo Delo. Yo Delo. Jam dañaama. O jam dañat nde. Sabu mi yennataa ɗum. O wi, o yennataa ɗum. Mi yawataa ɗum. O yawataa ɗum. Mi yawataa ko ɗum. O yawataa ko ɗum. Jam dañata. O wi, muskila dañata. Jam dañi. O jam daña. Ɗum ceerno o wondi. O wi ceerno ɗum gonduɗaa. Sa nani ceerno Samba alaa gaño. O wi sa nani ceerno Samba alaa gaño. O anndaa gaño. O wi o anndaa gaño. O ne'i. O wi o ne'i. Ganndal on si wondi e needi. O wi ganndal si wondi e needi. Ko ñanngoor mbo ñiiƴe. O wi ko ñanngoor baɗɗo ñiiƴe. Hay laadol ngol. Hay laadol ngol. Sa falgii ngol. Sa falgii ngol. A halkoto. To ɓe ɓeen ma. Ganndo so alaa needi. O wi ganndo si alaa needi. Ko ñanngoor. Ko ñanngoor. Ñiiƴe ngala. Ñiiƴe ngala. Si weliima. Si weliima. Nanngundi. Nanngundi. Wiyee ka ñenngotooɗo. O wiyee ka ñenngotooɗo. Tawa ndi Tawa ndi waasi dañ ñiiƴe rek. O ndi alaa ñiiƴe rek. Machallah. Ceerno o kaalɗo o. O wi ceerno o kaalɗo. Ceerno Bonji. O wi ceerno Bonji. Kono mi yiɗii ma hannde. O wi wallahi hannde a yiɗaama noon e o tanto. E min anndi wonaa min rek. O wi to an kambo anndi wonaa kam tan. Sabu ko nanmi ko kaalɗaa. O wi sabu nani ko kaalɗaa. Si mi waawno haal ngola konngol ngol Fulɓe kaalatnoo ngola. O wi si tawii o waawiino haal konngol ngol Fulɓe kaalatnoo ngola. Kono ko ɗeɓngol yawtu. O wi kono ngol ɗeɓii yawtu. Mi suusataani ngol haal. O wi o suusataani ngol haal. Sabu workugol nanndi. O wi sabu ngol nanndi e wonko. Ngol woni kaari ko conngiiɗo. O wi ngol woni kaari kam conngi. Si Fulɓe mbi'atno non neɗɗo. O wi'i Fulɓe si wi'atno non neɗɗo. Tawa ko noble. O wi'i tawa ko noble e nder ɗum. Ay conngiiɗo. O wi'i ay conngiiɗo. Ko ko weli waɗdu. Muna weli waɗdu. Nde waaji o dañi koɗo. O wi'i waaji o nde dañi koɗo. Hoɓɓe tato. Tato hoɓɓe. Pullo. Pullo. Jolfo. Jolfo. Naar. Naar. Mo heen kala o ari e mum. O wi'i mo kala o ari e mum. O wi'i ko ndefanat maami. O wi'i hoko ndefanat maami. Ko on tato de. On tato de. Pullo o wi'i. Pullo o wi'i. Na anndi Pullo kam. O wi'i anndi Pullo kam. Kala ko ndefanɗaa e. Kala ko ndefanɗaa ɗum. Ko wonaa ñiiri. Ko wonaa ñiiri. O weltaaki. O weltaaki. Ñiiri rek. Ñiiri rek. O ari e Jolfo o. O wi'i o ari e Jolfo o. O wi'i ɗum ñatti galla. O wi'i ɗum ñatti galla de. Lu ñuy togg tey? O wi'i lu ñuy togg tey? O wi'i looñu mo no toggal. O wi'i looñu mo no toggal. Te togguloo laax. Te togguloo laax. Man bokkuma. Ay, man bokkatuma ja. O ari e naare. O wi'i o ari e naare. O wi'i Naar. O wi'i Naar. Yaw Naar nga de. O yaw de Naar nga. Ñatti galla. O wi'i ñatti galla. Léegi nag lu ñuy togg? Léegi lu ñuy togg, lan la? O wi'i man de boo ma bëggee teral. O wi'i man de soo ma bëggee teral. Te man ngay teral. Te man ngay teral. Toggal laxse. Toggal laxse. Laxse mooy ñiiri. Mu ne waxtu mooy ñiiri. Waaji aani. Ɓe waaji o aani. Waaji aani. O wi'i waaji aani. O anndaa laxse. O yo anndaa laxse. O anndaa laax. O anndaa laax. Kam ñiiri tan o anndi. Ko ñiiri tan o anndi. O yehi to musiɗɗo mum. O wi'i ɗon musiɗɗo mum. O wi'i, "Walla mi aani." O wi'i, "Walla mi aani, aani ya." Mi dañi hoɓɓe tato. Mi dañi hoɓɓe tato. Mino ɓe yiɗi teddin. Mino ɓe yiɗi teddin. Gooto ko Pullo. Gooto ko Pullo. O wi'i ñiiri o sohli. O wi'i ñiiri o sohli. Gooto ko Jolfo. Jolfo, o ko Jolfo. O wi'i ko laax. O wi'i laax. Mi anndaa ko woni laax. Mi anndaa ko woni laax. Naar o wi'i. Naar o wi'i. Ko laxse. Ko laxse. Mi anndaa ko woni laxse. Mi anndaa ko woni laxse. No mbaɗan mi? O wi'i no mbaɗan mi? Waaji o wi'i ɗum. Waaji o wi'i ɗum. Defoy ñiiri rek. Defoy ñiiri rek. Waaji defi ñiiri. O wi'i waaji o defi ñiiri. Haa ɓenndi. Haa ɓenndi. Kaaɗam. Kaaɗam. Tawre nebbam. Tawre nebbam. Addi diiƴi. O addi o diiƴi. Pullo o noddaa. Pullo o noddaa. Ah, mi anndi no ñiiri defete. Mi anndi no hannde ñiiri defete. Jolfo o noddaa. Jolfo o noddaa. Xamoon naa ne laax la ñuy togg. Xamoon naa ne tey lii laax la ñuy togg. Naar o ari. Naar o ari. Ah, wallaahi, wallaahi, laxse. Wallaahi, laxse. Haali mun ari laax. Haali mun ari laax. Haali mun ari laax. Ɓe lappi tan haa ɓe mbaɗi. Ɓe lappi haa Fuuta hettiti ka. Ndeke kamen ɓe ngannda. O wi'i ndeke kamen ɓe ngannda. Ko laax woni ñiiri. Laax woni ñiiri. Ñiiri woni laax. Ñiiri woni laax. Laxse woni laax. Laxla woni ñiiri. Laxse woni ñiiri. Woni ñiiri. Ɗum woni ko Ceerno haali. O wi'i ndeysaan Ceerno, ɗum woni ko kaalɗaa. Haala mum fof ko ɗum. O wi'i haala maa fof ko ɗum. Enen en luuraani. O wi'i enen en luural alaa e men. Inɗe ɗe ceerti. O wi'i ko ɗemɗe ɗe tan ceerti. Inɗe ɗe, inɗe ɗe. Inɗe ɗe tan ceerti. Ko ɗen rek ceerti. O wi'i ko ɗen tan. Kono gollal ngal. Kono gollal ngal. Ko gootal. O wi'i ko gootal. Ko ñiiri tan. Ñiiri tan. Paamen ko ñiiri tan. O wi'i gonɗen. Paamen ko ñiiri tan. Billaahi ko ñiiri rek. O wi'i billaahi ko ñiiri. Hombo elmi en ɗo naane? O wi'i hombo elmi en ɗo naane? Won Ustaas Bonji e ilmini en. Ko Ustaas Bonji elmi en. Est-ce que wonaa enen fof ngari caggal mum? O wi'i enen ngara wonen fof keedi ɗum caggal. Enen njiiri yew. O wi'i enen he ndiwu. Imam Heero Haaruna julni en. Juma to. Nden o Ceerno Bonji. O wi'i o Ceerno Bonji. Yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere. O wi'i Allah yoɓ ma moƴƴere. Yo Allah ɓeydan ɗum nuuraaniya. Yo Allah ɓeydan ɗum nuura. Yo Allah ɓeydan ɗum teddungal. Yo Allah ɓeydan ma teddungal. Yo Allah ɓeydan ɗum sutura. Allah ɓeydan ma sutura. Eɗen njiɗi juulɓe fof. O wi'i eɗen njiɗi juulɓe ɓe fof. Hay gooto en ittintinaa. Hay gooto en ittintinaa. Neɗɗo kay si faamiino. O wi'i neɗɗo kay si faamiino. Lasiyama juulɗo. Ha? Teŋti juulɗo. Teŋtini juulɗo. Yidde nde ne njiɗɗaa Allah aan. Yidde nde ne njiɗɗaa Allah aan. Njiɗɗaa nde nelaaɗo Allah. Njiɗɗaa nde nelaaɗo Allah. Nden fotiino tak. O wi'i nden fotiino tak. Hay min ne miɗo yiɗi Allah. Wa taw min miɗo yiɗi Allah. Miɗo yiɗi nelaaɗo Allah. Mi yiɗi nelaaɗo Allah. Mi yiɗir ma sabu ɗum. Mi yiɗir ma sabu nde ɗum kay. Hay sonno ko ɓiya. O wi'i hay tayno ko ɓiya. Neɗɗo yiɗi ɗum. O yiɗi ɗum. Njiɗiraa ɗum sabu mo yiɗi ɓiya. Njiɗiraa ɗum sabu ne ko o yiɗi ko o ɓiya. Alaa ko haali jiɗɗo Allah. O wi'i haalaani noon jiɗɗo Allah. Yiɗi nelaaɗo Allah. E nelaaɗo Allah. Ɗon kay ko añetee alaa ɗo. O wi'i ɗon ko añetee alaa ɗo. Njetten Allah. O wi'i yo en njettu Allah. En dañii wule. En dañii wule. Hanki ɗum alaano kat. O wi'i ɗum de alaano hanki. Wota jolfuɓe nanin noon. O wi'i ha, wota mo am jiiɓe men ɓe nanin noon. Ina alaano hanki de. O wi'i alaano de. Ɗon nganndi min limi jumaaji ɗi. O wi'i gandi ɓe limi jumaaji ɗi. Fulɓe haa ɓooɓe ɗi. O wi'i fulɓe haa ɓooɓe ɗi. Min limi ɗi. Ɓe limi ɗi. Min limi ɗi mbimi. O wi'i ɓe limi ɗi. Keewaani de. O wi'i ɗi keewaani de. E haa jooni? O wi'i haa jooni. Iɓe mahi ɗe e jawdi mumen. O wi'i ɓe mahi e jawdi mumen. Tawa wonaa Arabooɓe okki. O wi'i tawa wonaa Arabooɓe okki ɗi. Ko jowi, min nganndi heen. Ko ɗi jowi o anndi heen. Min nganndi heen. Ko ɗi mo anndi heen. Te ɗon? O wi'i te naam. Ɗi ɓooyaani ne. O wi'i te ɓooyaani ne. Nden ko woɓɓe mbaɗanatnoo. O wi'i nden ko woɓɓe mbaɗanatnoo. Hannde noon. O wi'i hannde kay. Allah okki en. Allah okki en. Abdoul Ahad Ba. Abdoulaye Ba. Abdoul Ahad Ba. Abdoul Ahad Ba. Allah okki en. Allah okki en. Ceerno Samba Mesa. Ceerno Samba o. Allah okki en. Allah okki en. Mohamed. Mohamed. Jallo. Jallo. Sinthiou Dessaji. Sinthiou Dessaji. Allah okki en. Allah okki en. Oustaz Bonji. Oustaz Bonji. Saare Galo. Saare Galo. A nani? Aha. Jimoowo o non wi'i. O jimoowo o wi'i. Allah si yiɗi malnu leñol. O wi'i Allah si yiɗi malnu leñol. O eeltat moƴƴuɓe. O wi'i o eeltat moƴƴuɓe ɓe. O adda ɓe he leñol he. O adda ɓe nder leñol he. Kamen ne. O wi'i kamen ne. Ɓe malire. Ɓe malire. Sababu malal malaaɗo. Sababu ne malal malaaɗo. وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء. هكذا. أي. Hakaza, gonga? Ay. Ceerno Samba. O wi'i Ceerno Samba. Mi mambi de. O wi'i o waɗi haalde, o mambi de. Mi mambi de, jaafoɗon. O wi'i jaafoɗon. Jaafoɗon ko jagi, haa jemma. Ala kulli haalin daal. O wi'i ala kulli haalin daal. Mi weltiima. O wi'i weltaama. On nji'i o wutte? O wi'i ay o wutte. O suka jooɗiiɗo. O wi'i o suka jooɗiiɗo innde nde? Oustaz Aliou Ba. Aliou Ba. Alimul Allama. O wi'i alimul allama. Fakhrul Islam. Fakhrul Islam. O ko wasul Islam. Parce que ko wasul Islam. Ganndo paftuɗo e ganndal. O wi'i ko ganndo paftuɗo. E ganndal. E nder ganndal. Kono laamu anndata. O wi'i kono hay gooto anndataa. Est-ce que sinndo ko miin? O wi'i est-ce que tawno ko kam? Anndi ko hannde. O anndi ko hannde. Taa ɗum no jooɗi dow o baas. O wi'i tan no mo dow baas o jooɗi. Kono a heptintaa ɗum boom. O wi'i kono a waawaa ɗum anndu boom e nder yimɓe he. Hay kala o waɗata. O wi'i hay kala o waɗata. O hollindirte. O wi'i ko hollirteeɗo. Hono jimol ngol wi'unoo ma, Ceerno Samba? O wi'i hono jimol ngol wi'unoo Ceerno Samba? An jannginnoongol e maqaama de. O wi'i an janngunoongol e maqaama? Eey. An jannginnoongol de. O wi'i an janngunoongol. Eey. So o haali. O wi'i so o haali. O hette, o hette, o hette. O hette, o hette. Eey, ngol aroyat, ngol aroyat, ngol aroyat. O wi'i ma ngol aroy. Oustaz Aliou Ba. Oustaz Aliou Ba. Allah fecci en ɗum. O wi'i Allah fecci en ɗum. Ko suka moƴƴo. Ko suka moƴƴo. Joom ganndal. Joom ganndal. Jankiniiɗo. Jankiniiɗo. Ay ganndal ngal o ɓuri anndu e gannde. O wi'i ganndal ngal o ɓuri anndu e gannde he. Ko ganndal cattungal. O wi'i ko ganndal tiiɗngal. Anndi, teddungal. Ceerno wi'uno kam. O wi'i Ceerno wi'uno ɗum. Si Ceerno maa waawaa miraas. Si Ceerno maa waawaa miraas. Haɗaani ɗum won ganndo de. O wi'i haɗaani ɗum won ganndo de. Miraas won ponkol rek. O wi'i miraas won ponkol tan. Kono haɗaani ɗum won ganndo. O wi'i kono haɗaani ɗum won ganndo noon. Ko suka ganndo woni ɗo. O wi'i suka ganndo jooɗiiɗo. Yo du'ane. O yo du'ane. O wutte. O wi'i o wutte. Ko renndugol ngol ngol kaaleten addi mo. O wi'i ko denndal ngal ngal kaaleten addi o wutte leppi keñaaɗo. Yo fulɓe ndenndu. O wi'i yo fulɓe ndenndu. Ɗum ko wutte firti. Ko wutte o ko ɗum ngo firti. Ɗum ngo jannginta. Ko ɗum ngo janngini.